Halo, slamat siang, slamat siang. Baru baku dapa ke ulang torang. Napa? Kali ini Ombuds mo beking cumi bakar rica. Kamu lia jo sana itu. Ini depe bumbu-bumbu kamu musti sadia. So pasti pertama musti sadia sana cumi, iyo to. Ada rica, ada kaya itu cabe, goraka, bawang putih, kamiri, deng bawang mera. Kurang lebih depe rica ini sama deng tu apa? Sama deng tu rahang tuna Ombuds da beking lalu. Langkah pertama, ini ke depe cara babersi tu cumi ini nyanda ke gampang, gampang susah dong ja bilang. Kamu musti se kaluar depe kapala dulu. Usahakan deng depe puru ta iko. Mar kalu dia tatinggal dalam, kamu musti se bersi bae-bae. Jang lupa kamu se kaluar sana depe, apa kore, depe tulang. Ada cuma satu depe tulang, tulang tenga itu. Kamu se kaluar kong bela jo sana pa dia. Kalu dia so tabela, kamu se kaluar sana depe isi purut da tatinggal itu. Napa tu depe apa dong ja bilang? Tu depe tinta itu, eh. Itu depe cara melindungi diri dari lawan kalau dalam air. Klar itu tu depe kapala. Depe kapala ini kamu musti se kaluar depe gigi. Cuma mo ramas sana baitu, sudah so takaluar depe gigi itu. Nah, cuma baitu. Nyanda susah ke ba se bersi sana ini cumi ini dia. Nah, yang pasti karu kalau kamu ke mo se bersi mesti se di bawa air bajalang supaya karu bersi gaga. Iyo toh? Nah, sudah, kalau kamu so klar se bersi, langsung kamu iris-iris jo sana pa dia. Nah, iris panggal-panggal jo sana pa dia, mar jang sampe se putus. Cuma iris-iris baitu supaya mo goso akang sbantar depe rica, meresap gaga kar sampe depe dalam daging. Kayo napa depe rica Ombuds so beking. Kal kamu penasaran ke depe rica model baimana, ada di rahang tuna. Napa depe video, kamu bole buka sana depe video rahang tuna itu, kong kamu lia sana depe cara pembuatan tu rica bakar ni Ombuds da beking. Kayo. Ada tumbu ke kali ini tu di video rahang tuna, mar kal kamu mo blender ke, kurang terserah pa kamu. Pokonya lengkap di rahang tuna situ. Kamu buka sana kong kamu bau ni. Lanjut. Klar Ombuds so goso sana depe rica-rica ini di depe atas, apa ini, atas cumi. Tar sana kecap manis deng garang. Habis itu ambor sana deng lemong. Itu kar dia. Supaya kar dia mantap. Sementara kamu ada tono sana tu cumi tadi, bikin jo sana tu bara. Iyo toh. Kal so jadi tu bara, langsung kamu bakar jo sana tu cumi itu, eh. Model baitu Ombuds da bakar. Odo, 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 memang kar mantap, eh. Goso sana deng depe tu bumbu-bumbu tadi ada se, apa, se campur. Ada kai. Nah, tak talalu lama kwa mo bakar ni cumi ini dari depe tekstur nyanda talalu keras baimana. Jadi, cuma mo asal bakar. Yang penting tu api ke jang talalu kecil, jang talalu besar. Nah, itu kar dia. Kamu goso-goso sana ulang deng depe bumbu-bumbu itu, he. Napa dia, eh? Supaya dia kar meresap gaga sampe pe depe dalam-dalam daging itu. Oke, sudah. Kal kamu rasa so bole, so pas depe apa, depe mera ini ada bakar, sudah. Nda usah kamu menunggu lama. Kamu langsung putar-putar jo sana, kong goso sana ulang ke depe minya terakhir. Ini ke Ombuds so da pake tu depe minya di rica, eh. So nda pake tu bumbu sisa tadi. Ini kurang da pake tu depe minya di rica supaya kar lebe barasa depe bumbu-bumbu. Iyo to? Kamu lia sana itu, eh. Odo, odo. Kurang nasi lama ini. Oke, kal sudah, langsung kamu angka jo sana. Lia sana, depe mera itu so pas to. Langsung kamu angka, kong klar itu, ada ke depe step terakhir ini. Kamu musti mo potong-potong supaya karu nyanda enteru-enteru mo makang, iyo to? Kal ke mo potong ini kurang tergantung kamu pe selera. Mo potong model baimana, mo malintang, mo lurus-lurus, mo bengko-bengko, kurang kamu pe urusan itu. Yang penting Ombuds so se tunju sana depe cara pembuatan. Nah, bagitu karu. Kalo Ombuds ki ada iris karu alus-alus baini supaya kar sedap sbantar mo teto-teto deng nasi, iyo to? Kamu lia sana ini, Ombuds da plating, eh. Odo, memang karu. Da se gaga sana ke deng tomat dengan sendrei. Eh, odo, memang karu menarik sekali depe warna ini.